Hah? Mati sebentar, lo sakit. Udah. Mana Kapia? Semangat, kamera. Kenapa kau sih pakai tempe lah, Uni? Uni, aina, Uni. Wow, dari ede sia ini. Ini KTP. Raka Honda bere. Harus wara KTP-na. Kota Bima. Oke, mantap. Dalam pawai Rimpu. Mantap. Sabe sato'i. Misi, Bu. Sato'i. Sato'i, sato'i. Sato'i, Bu. Geser, Bu, sato'i. Sato'i, sato'i. Satu. Tiga. Oke. Lembo ade, Bu. Tiga. Bebas, bebas. Satu, dua. Oke. Hai, Abang Mira. Hai, Jeng. Amat dong. Au di gulu kai pare? Oh, tukar anggota ni kita. Kita lampa itu yang po. Doho, awas, nggomi, ana, ana, si Maki tu. Ano Arabku. Sana.